Balik lagi di Bujang Kelakar Special First Anniversary. Sekarang kita pengen lanjut tanya-tanya lagi yo ke pemain dan kru Bujang Kelakar tentang kesulitan proses syuting dan editingnya. Payo kita tanya-tanya langsung. Kesulitannyo. Jadi kesulitannya itu untuk mengumpulkan personil untuk syuting itu aja. Kalau untuk proses syutingnya, alhamdulillah bisa diselesaikan dengan lancar. Apa ya? Mungkin dari pas preparation-nya bae, karena kalau Amel kan datang langsung diajak, mungkin ada terasa kan apa dio saronyo nge-prepare barang. Jadi sering apa? Kesulitannya pertama paling masalah waktu ya. Waktu kita menyesuaikan waktu kan, rata-rata pemain Bujang Kelakar tuh ada kesibukan masing-masing kan, mereka kan karyawan Sriwijaya TV. Biasanya kita syuting di akhir pekan kan biar nggak terlalu ganggu jadwal reguler mereka kayak gitu. Jadi sering apa, kesibukan, banyak kesibukan sih. Seperti saya sih di sini kan bukan hanya Bujang Kelakar aja, juga ngedit video kan. Jadi sibuk kayak gitu nah sebagai video editor. Yang bikin sulit itu nungguin pemainnya, Pak. Apalagi ada satu pemain itu yang selalu bikin ruwet dan bikin susah jadi. Itu acaranya, apa, scene-nya tuh sebenarnya mudah, tapi dibikin susah. Itu namanya Aspin. Ya, Aspin Madit, Pak. Kesulitan produksi pertama dari pemain Bujang Kelakar ya, ada satu orang yang galak telat ya. Disuruh datang jam 1, datangnya jam 3 kan. Nah, jadi itu pertama kesulitannya, nak nunggu dia bae Bujang Kelakar nih kan. Namonyo Pian namonyo. Terus tuh satu lagi kameramen. Eso Yamomo, kalau Instagramnya Eso Yamomo itu. Jadi misalnya kalau kita syuting jam 4, dia nyeting kamera 1 jam, jam 5 baru syuting. Dia perlu waktu 1 jam untuk nyocoki cuaca, nyocoki warna, nyocoki gambar dia 1 jam. Jadi kalau untuk nyeting kamera tuh sangat sulit bagi dia tuh. Udah selalu gayanya gini kalau udah lupa. Terus yang keduo dari segi kameramen. Nah, kameramen nih galak loadingnya lamo kan, gitu. Jadi kalau nak tahu, suruh di pemirsa rumah nak tahu, disuruh Kak Rio nih ngambek gambar, mano, Mo? Sini bae lah, Kak. Sini bae, Mo, yo? Iyo, Kak. Agek lah berapa menit lagi, di sini, Kak, e? Nanyo lagi. Lajulah di situ. Tapi yang lain, yang kakak-kakak, kru-kru lainnya juga, dan personil kita yang lain ngerasa keberapa susahnya. Dan itulah hebatnya tim kami. Karena kerjasama, kami bisa. Kalau awal editing Bujang Kelakar sih lebih banyak lihat-lihat dari video-video kocak yang di luar ya pertama tuh. Terus ada adaptasi dikit lah dari luar. Jadi terbentuklah saya itu. Untuk memenuhi satu episode tuh biasanya dari enam cerita atau enam sketsa tuh. Jadi setelah syuting kita lempar ke editor untuk proses editing. Terus juga banyak juga editingnya tuh ya itu tadi, kita bisa nyari referensi juga di YouTube gimana sih yang menarik untuk program komedi kayak gitu. Yang kemarin yang pakai green screen, yang Mobile Legend, iya, iya. Yang paling susah itu buat robot, robot yang namanya El Ruci itu, paling susah itu. Ya beberapa mungkin ada sketsa di Bujang Kelakar mungkin yang menggunakan ada efek-efek yang special effect ya. Kayak pernah tuh yang sketsa tentang kebakaran tuh ada kita kasih efek kayak api kan, kayak kebakar beneran. Terus ada yang sketsa tentang tersesat di hutan tuh kita ada kasih efek seolah-olah ada helikopter kayak gitu kan, helikopter. Terus juga yang terakhir episode terbaru yang Mobile Legend tuh, itu yang agak susah, asik lah ibaratnya banyak menggunakan special effect gitu. Aku El Ruci. Oh, iya. Winry itu nenek moyang aku. Aku ini keturunan ke-13 dari Winry. Sketsa favorit yang parfum, kelepek-kelepek, parfum cinta. Alasannya? Alasannyo, yo, karno beda dari yang lain, terus kito ado adegan-adegan yang kayak mabuk itu kan, make ngeluarke busa-busa itu. Wow, iya. Jadi pacak ini efek dari orang tadi. Ngetes kesetiaan. Alasannya, karena adegan di mana di situlah pertama kali yang awalnya pengen ngelakuke Rasengan pacak terwujud. Rasengan, ngentak rai wong pulo. Untung dak mengot rai Kak Nopan. Eh, Nopan, Nopan, Kak Pian. Rasengan. Kalau sketsa favorit di Bujang Kelakar yang ini, yang Sinarman, yang maling HP. Itu menurut saya, itu banget, inspiratif banget. Itu sampai saya contoh tuh sama cewek saya tuh. Saya ajak lari. Iya, itu maksudnya menginspirasi banget, ide bagus itu. Ide yang tidak pernah sayo pikirkan sebelumnya, bahwa kalau kito ado cewek kendak, ado kendak samo kito, kito ajak yang terbaik itu nah. Misal dio pengen HP, kito ajak lari-lari dulu, biar dio lari ngebut. Habis lari ngebut, kita maling HP. Oh, bisa ember? Iya, dapat ember. Mana ember? Dia nggak lawan ember. Aduh. Dua, tiga, cepatlah. Woi, maling, woi, woi. Ayo cepat, cepat. Dapatkan HP baru kan, cepat kan, ayo cepat, cepat. Ternyata ini kakak ini nak ngajak aku jogging. Ya, pada dapat HP baru, cepat, cepat, cepat. HP ternyata. Sketsa favorit Bujang Kelakar itu yang episode 11 kemarin, yang harto satu-satunyo. Nah, itu aku ngakak nian itu. Meskipun aku ngakak di situ kan, cuman kulihat Pian pas nian. Bajunyo tu pas uwong habis perang itu, nah, bajunyo sobek-sobek. Apalagi cara ngepennya itu kan, ambek gambar itu dari rumah, rumahnyo paling bagus, terus tiba-tiba ke bawah, katek rumahnyo, katek temboknya. Itu yang paling favorit Bujang Kelakar. Ngakak nian itu. Pa, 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 bangun, Pa. Oh, Pa, bangun. Ah, lagi mau ngasih ngantuk. Ai, dah nyesel nian aku kawin cak ni caronyo. Oh, lah miskin, malas. Dak begawe pulo. Yang sayo sendiri make helm itu, gokil itu. Sampai ado cerita itu. Pas waktu minggu kemarin sayo mudik kan. Nah, di Payaraman, Payaraman CS. Jadi dia tu mau nitip ke adik sayonyo. Ini kasih ke adik kau ye, katonye kan. Nah, pas waktu itu dia bilang, "Dak make helm apa?" Pakai helm. Ai, aku nggak, kato bibi saya, "Ai, dak senang aku samo yang cewek itunye." "Masak kau dipake helm di mall?" Bilang kayak gitu, nah, bibi sayo. Oh, baru sadar aku. Oh iyo, tahu. Tidak boleh. Ingat dak tadi janjinye apa dari rumah? Aku lah besek ke tobo. Oh, kalau aku sih ngeraso yang dulu yang pertamo dukun lah, karno itu aktingnyo dari pengerjaannyo dari jam 8 malam sampe jam 1 malam. Itu tanpa ini galo, improvisasi galo itu. Hampir kesurupan itu Kak Pian. Kesurupan ayam Teletubbies. Matiin obat nyamuk. Obat nyamuk diminum. Obat nyamuk diminum diekstra, Pak. Cak kulit markisa. Di mana, apotek mana itu? Ado di apotek sebelah, Pak, K25. Sketsa favorit Bujang Kelakar itu yang waktu Madit disiram, Pak. Itu aku senengnya bukan main itu, lihat Madit susah itu. Kalau bisa itu take-nya diulang-ulang itu nggak apa-apa. Woi, apa kamu siram aku? Uji kamu tadi men habis dari WC, tolong disiram. Ini aku sudah aku siram. Aku yang siram, WC-nya yang siram. Sketsa favorit harta karun. Pengorbanannya banyak. Jadi pas syuting itu ada beberapa teman kan, gara-gara joke-joke gak jelas itu ada yang sempat mau berantem gitu kan. Heeh. Sampai dikikikin gitu kan. Jadi proses syutingnya itu luar biasa hebat lah. Berarti yang kita cari selamo ini, harto yang paling berhargo itu keluargo. Harta yang paling berharga. Yang favorit mungkin yang kawin lari pertama. Nah, karena kawin lari proses syutingnya juga agak susah kan. Niat banget kan di situ. Banyak ditontoni banyak orang juga, ibu-ibu sekampung nonton. Dengan mas kawin yang tersebut dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Maimunah binti Tukimin dengan seperangkat alat masak dibayar tunai. Sah! Nah, itu tadi sketsa favorit mereka. Kalau sketsa favorit kamu cak mano? Samo cak mereka? Apo ado sketsa favorit dewek? Di segmen selanjutnyo kito nak nanyo-nanyo nih tentang cerito-cerito unik dan lucu di balik layar syuting Bujang Kelakar. Jangan ke mana-mana yo.